KNU ပၢၢ်ဆၢလၢဝဲ ကၠဲၤလဲၤထူခရံာ် စီၤထံဝ့ဒီး လၢၢ်ဝါဘူၣ်လၢဖးယီၤ သုးခီၣ်စၢ်နီၤ ထဲးကိးနွံဝ့ၢ်ဂီၢ် ခးသံဝ့ၢ်တဂၤနီၤအဂ့ၢ် 2024 န့ၣ် လါစတ့ဘၢၣ် 19 သၣ်အိၣ် သုးခီၣ်စၢ်သုးမုၢ် ခလရ 57 နီၤ 81 မမဒဲး လၢ KNU ဖျိးဆူၣ်စၢ်အဖုၣ်အဂီၢ် ခဲသူၣ်လဲၣ် ပၢၢ်ဆၢလၢဝဲ ကၠဲၤလဲၤထူခရံာ် စီၤထံဝ့ဒီးဘၣ် ခွဲးခးစူၤမ့ၢ်ဖီၣ်ဆၢတၢ် ဆၣ်ဖဲတဝၢၣ်ဖၢၣ် လၢထံးဖီၣ်ဆၢဂီၢ် တၢ်ခးနံၣ်ပၢ ဘၣ်ထဲးဘၣ်နးအဂ့ၢ် လါစတ့ဘၢၣ် 24 သၣ် KNU ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤစပြၢၣ်အသိး ပတ့ၢ်ယၤဘၣ်နီၤလီၤ. ဆၢအသိး အီၣ်တၢ်လၢအဒါလၢ တၢ်စ့ၣ်သုးလၢၢ်ဖၢၣ် သုးခီၣ်စၢ် စီၤကီၢ်သုးစဲးအဖုၣ်ကဖုၣ်နီၤ လၢတၢ်စ့ၣ်ကၠီၣ်ကိတဝၢၣ်ဘူၣ်လၢဖးဒဲး အ့ၣ်ကနံၣ် ကၠီၣ်တဲၣ်တဝၢၣ်ဘူၣ်လၢဖးနီၤ ထဲးဖီၣ်ကိးနွံဝ့ၢ်ဂီၢ် သုးထၢၣ်ဝ့ၢ် ပဆါပဒၢသုး ဆၢအဖၢၣ် ပံၤယ့တဝၢၣ်ဘူၣ် ကိးယဲမ့ၢ်အီၤအသး 36 န့ၣ်နီၤ လါစတ့ဘၢၣ် 20 မုၢ်ဆၣ်အထီၣ်နီၤ ခးသံထဲးဝ့ၢ်အကြောင်း ပတ့ၢ်ယၤဘၣ်နီၤလီၤ. ထီၣ်ကိးနီၤ လၢလဲၤဒိၣ်ဝ့ၢ်ထီၣ်မၤအီၤလၢ သုးခီၣ်စၢ်အဖၢၣ်လၢ ကၠီၣ်တဂၤဒုးယၤအဖုၣ်နီၤ လါစတ့ဘၢၣ် 22 သၣ်အိၣ် လၢၢ်ဝါဘူၣ်လွံၢ်ဂၤ ထဲးဖီၣ်ဆၢလၢ တီယၤကၠီၣ်တရိၣ်ဖၢၣ်ဂီၢ် ထဲးတလ့တဝၢၣ်ဖၢၣ် လၢၢ်ဝါဘူၣ်နံၣ်ဂၤအီၤ ကျိၣ်စံထီၣ်နံၣ်ကိးယဲၢ်လးဒဲး ဘီရံကွ့ၣ်တဝၢၣ်ဖၢၣ် လၢၢ်ဝါဘူၣ်နံၣ်ဂၤအီၤ ကျိၣ်စံထီၣ်နံၣ်ကိးယဲၢ်လး အက့ၢ်စီၣ်ဆၢဂီၢ်မး ဖျါလၢထဲးဝ့ၢ်နီၤအဂ့ၢ် ပတ့ၢ်ယၤဘၣ်နီၤလီၤ. သုးခီၣ်စၢ်နီၤ ကၠဲၤလဲၤထူခရံာ်ဘၣ် ခွဲးခးစူၤမ့ၢ်ဖီၣ်ဆူၣ်ဝဲအသိး လၢၢ်ဝါဘူၣ်သ့ၣ်အီၤ ဖီၣ်ဆၢဂီၢ် လူၤခၢၣ်ဘၣ်ဆါ ထၢၣ်ဂံၢ်ထီၣ်ဘးအခွဲးရၢအီၤနီၤအဂ့ၢ် ပတ့ၢ်ယၤဘၣ်နီၤလီၤ.